بسم الله الرحمن الرحيم. باب الإعراب. Игърабны бабы. قال: الإعراب هو تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. Игъраб деп не затгъа айта? Игъраб деп айта калималаны ахыры алышынмакълыкъгъа, оьзюгер тюрлю-тюрлю авамиллер гиреген саялыгъа. Лафздан болсун яда такъдир табаты болсун. Лафздан нечик бола? Лафздан бола, мисал учун, Зайдун, Зайдан, Зайдин деп айтып, ачыкъда гёрюнеген. Такъдирден бола, ачыкъда гёрюнмей. Мисал учун, جاء عيسى، رأيت عيسى، مررت بعيسى деп айтып. Шогъар айта такъдир деп айта. وأقول, мен айтаман, الإعراب له معنيان. Игърабны оьзюню эки тюрлю маънасы бар. أحدهما لغوي والآخر اصطلاحي. Бир маънасы лугъавий, бириси маънасы истилагьи. Муну гьарисин сонг баян эте туруп гьали гележек. أما معناه في اللغة, ону маънасы игърабны тилде не затдыр о? وهو الإظهار والإبانة. О да маънасы ачыкъ этмек ва баян этмек деген маънадыр деп айта. تقول, сен айтасан, أعربت عما في نفسي. Мен ачыкъ этдим мени ичимдеги затны деп айтасан. إذا أبنته وأظهرته. Сен ону баян этген заманда, ону ачыкъ этген заманда. وأما معناه في الاصطلاح, истилагьда буса ону маънасы игърабны, فهو ما ذكره المؤلف بقوله. Оьзю алай затдыр, оьзюню шу, оьзюню сёзюнден муаллиф, китапны язгъан адам, эсгерген تغيير أواخر الكلم деп, шу уьстде биз эсгерген маъну, ону шодур игърабны маънасы деп айта. والمقصود من تغيير أواخر الكلم. Калиманы ахырлары алышынмакълыкъ деген къаст этилген зат, мундан мурат деп айта. تغيير أحوال أواخر الكلم. Калиманы, калималаны ахырларыны гьаллары алышынмакъ деген маъна деп айта. ولا يعقل أن يراد تغيير نفس الأواخر. Мундан англашылмай деп айта оьзю ахырлары алышынмакълыкъ деген мурады англашылмай деп айта. فإن آخر الكلمة نفسه لا يتغير. Оьзю, шо калиманы ахыры оьзю алышынмай деп айта. وتغيير أحوال أواخر الكلمة, калиманы ахырларыны гьаллары алышынмакълыкъ, عبارة, бир выражениедир, айтылгъан затдыр, عن تحولها من الرفع إلى النصب أو الجر. Оьзю бир гьалдан бир гьалгъа алышынмакъ, айланмакълыкъ рафгъудан насбугъа яда жарругъа. Гьакъыкъатдан болсун, яда буса гьукмандан болсун. Гьакъыкъат баягъы ачыкъда, загьирде гёрюнеген гьаракалары, гьукман буса бу загьирде гёрюнмей. Мисал учун, гелтирдик, جاء زيد, رأيت زيدا, مررت بزيد, бу гьакъыкъат. А бу гьукман буса, جاء عيسى, رأيت عيسى, مررت بعيسى деп айтып. ويكون هذا التحول بسبب تغيير العوامل. Шу бир гьалдан бир гьалгъа айланмакълыкъ, алышынмакълыкъ шу боладыр деп айта, амиллер алышынмакълыгъыны себеби булан. من عامل يقتضي الرفع على الفاعلية. Амилден талап этилине рафгъу этмеге фаъилге. Яда буса шо фаъилге ушагъан затгъа. Мисал учун, جاء زيد деп айтса. جاء не эте? جاء амилдир. Амил эте не затгъа? Фаъилни рафгъу гьалгъа салмагъа. Сонг يقتضي النصب على المفعولية. Дагъы да талап эте не затгъа? Мафъулгъа насб этмеге. Мисал учун, رأيت زيدا деп айтып. رأيت не затдыр? رأيت амил. زيدا болуп токътай, мафъул бигь болуп токътай. Шу амил не эте? Шу талап эте оьзю мафъулда не болсун деп? Насбу болсун. Дагъы да мунда башгъа шогъар гёре мисаллар, وهلم جرا, шо ушагъан затларына шу гепде мисал гелтирер деп айта. Масала, мисал учун, гьали шу биз эсгерген затны бираз дагъы да чечип мисал булан англатажакъ. Масала, إذا قلت حضر محمد, сен айтгъан заманда Мугьаммат гелди деп, فمحمد не бола? Марфуъ. Шо марфуъ болуп токътай, рафгъу этилинген сёз. لأنه معمول لعامل. Неге? Неге тюгюл эсе шо Мугьаммат деген сёз маъмулдур амилге. يقتضي الرفع على الفاعلية, шу фаъилиятгъа, фаъилге рафгъуну талап этеген. وهذا العامل هو حضر. О амил де не амилдир о? Шу حضر деген зат. Шу حضر амилдир, Мугьаммад маъмулдур. Неге оьзю марфугъдур? Неге тюгюл эсе, амилни маъмулу болуп токътайды деп айта. Оьзю шо фаъилге рафгъуну талап этеген. فإن قلت, эгер мен айтсам, رأيت محمدا, Мугьаммадны мен гёрдюм деп, تغير حال آخر محمد إلى النصب. Шо Мугьаммадны ахырыны гьалы алышынгъандыр не затгъа? Насбугъа. لتغير عامل بعامل آخر. Амил алышынмакъны саялыгъа башгъа амилге. Якътази насба, оьзю насбуну талап этеген. Ва гьува, о да не амилдир о? Раайту, мен гёрдюм деген. Фа иза къулта, сен айтсанг, гьазийту би Мугьаммадин деп. Не бола? Тагъайяра гьалу ахиригьи илал жарри. Оьзюню ахырындагъы гьалы алышынгъан не затгъа? Жарругъа. Не саялыгъа? Ли тагъайюри амили би амилин ахара. Амил алышынмакъны саялыгъа башгъа амилге. Якътази ал жарра, жарруну талап этеген. Ва гьува, о да бадыр. Оьзю шу амил. Ва иза тааммалта фи гьазигьил масъалати, сен ойлашсанг деп айта шу масъалаларда, загьара лака анна ахирал калимати, сагъа ачыкъ бола шу калиманы ахыры, къайсы калиманы ахыры? Ва гьува ад-далу мин Мугьаммад, Мугьаммад дедеги сёзде шо дал деген гьарпны ахыры деп айта. Лам тагъайяр, оьзю шо алышынмагъан деп айта. Калиманы ахырындагъы шо Мугьаммад деген дал, шо алышынмагъан деп айта. Оьзю гьарпы бар заты бар кюйде къалгъан. Ва анналлази тагъайяра гьува агьвалу ахиригьа. Не зат алышынгъан деп сораса, алышынгъан шо калиманы ахырындагъы гьаллары. Ай, Мугьаммадун дегенде гьарплары бар заты бар кюйде къалгъан, тек гьаракалары, шону гьаллары Зайдан яда Зайдун яда Зайдин дегенде шолар алышына. Фа иннака тарагьу марфуан фил мисалил аввал. Биринчи мисалда сен нечик гёресен ону? Рафгъу этилгенин гёресен. Ва мансубан фил мисалис сани. Экинчи мисалда насб этилгенин гёресен. Ва мажруран фил мисалис салиси. Уьчюнчю мисалда буса сен ону жарру этилгенин гёресен деп айта. Ва гьаза тагъйиру мин гьалатир рафгъи ила гьалатин насби ила гьалатил жарри гьува ал-иъраб. Муна шу алышынмакълыкъ рафгъу гьалдан насбу гьалгъа, жарру гьалгъа, шогъар айта иъраб деп. Гьиндал муаллифи, шу китапны жыйгъан адамны янында да, ва ман загьаба мазгьабагьу, шону ёлундан гетген адамланы, алимланы янында да. Ва гьазигьил гьаракату саласу, шу уьч де гьаракалар деп айта. Аллати гьия ар-рафгъу ван-насбу вал-жарру. Шу рафгъу да, насбу да, жарру да, гьия шу аламатун ва амаратун алал-иъраб. Иърабгъа ишаралар, аламатлардыр деп айта. Ва мислул исми фи залика ал-фиълул музариъу. Исму йимик шонда фиълу музари да дурдур. Фалав къулта, эгер сен айтсанг, юсафиру Ибрагьим, Ибрагьим сапар эте, сапар чыгъа деп айтсанг, фа юсафир буса не затдыр? Фиълун музариъун марфуъун. Рафгъу этилинген фиълу музаридир деп айта. Ли тажаррудигьи мин амилин якътази насбагьу. Не саялыгъа марфуъдур о? Неге тюгюл эсе оьзюню насбугъа талап этеген амилден бош саялыгъа. Ав амилин якътази жазмагьу. Яда буса оьзю бош не затдан, жазмугъун талап этеген амилден бош саялыгъа. Фа иза къулта, къачан сен айтсанг, лан юсафира Ибрагьим, Ибрагьим сапар этмежек, сапар чыкъмажакъ деп айтсанг, не бола мунда? Тагъайяра гьалу юсафир, юсафирни гьалы алышынадыр, минар рафгъи илан насби. Рафгъудан насбугъа. Не саялыгъа? Ли тагъайюрил амили би амилин ахар. Бир амил алышынмакъны саялыгъа башгъа амилге. Якътази насбагьу, оьзюню шо насбулугъун талап этеген. Ва гьува, о да не амилдир? О да лан деген. Юсафиру дегенде оьзю бола рафгъу. Рафгъуну аламаты не затдыр? Заммадыр. Амма ланны гийдирсенг, лан амил бола не затгъа? Шо юсафирге насбу гьалгъа салагъан. Шо заман лан амил болуп токътайдыр деп айта. Фаиза, къачан, къулта, сен айтсанг: «Лам юсафир Ибрагьим», Ибрагьим сапар этмеди. Тагъайяра гьалу юсафир, юсафирни гьалы алышынадыр, минар рафгъи, рафгъудан, авин насби, яда насбудан, илал жазми, жазмугъа. Не саялыгъа алышына? Ли тагъайюрил амили би амилин ахар. Амил алышынмакъны саялыгъа башгъа амилге. Якътази жазмагьу, оьзюню шу жазмулугъун талап этеген. Ва гьува, о да не затдыр? Лам. Лам гирмек бола, мисал учун, юсафиру, оьзю не зат болуп токътай? Юсафиру марфу болуп токътай. Лам гирсе, оьзюню музарини артын жазму этеген, не бола? Рафгъудан не затгъа алышына, не затгъа айлана? Оьзю жазмугъа айлана. Муна шу ерде шу лам не зат болуп токътай? Лам болуп амил, оьзюню талап этеген сёзню ахырындагъы гьарпны уьстюне жазму гьалгъа салмагъа. والحمد لله رب العالمين.